Sahingira, au boli kagera sahingira, au boli tina le tina me. Ari ko nage ko no, sahingira baba. Au boli kada ma kedra ni ko de da ko asma sahinse sahingira ko me. Na ngaru gira ni gira ngaru am me. Ango ni da ge ge spice ango na dana de tra sahingira ko me. Nē au boli kada ma sahingira ge ra nē ya, nē ya Thomas ge studio ka. Thomas ge baba. Ge ge to aob ge nēba, ti ǁnaob ge, on ba ge ba. Guitarsa gere ǀhuru, chamda ge, o tita ge ǁnāti ali da aob gere ǀhuru, guitarsa ǀhuru tsî si gere ko. Tsî ta ge ge mû nē, nē ko da ko mû nē, tene hintsa. Tsî ta ra kai ge, ta ge nēsa keyboard da, ǁnāti ge tala ne hâ ge ra tala se ǁnāti. Ba kus ge nēsa keyboard ge tisa. Fal ge ra hintsa, me disi ya ugan, man abi ge ge bandi ǃnâ gere ǀhuru tsî ge gere ǀhuru ma ge, na se da ge bandi ǃnâ gere ǀhuru na se, okay. Pida yo, oga ba, ngap kara ge par kuri na doke hâ tsî. Ams ge organise, ngap ko es ge ge use. Habis ge nganza hâ, ro hâ, i ge no kan, om gune ge hâ, no pa i ge hâ, om gune ge hâ, no pa nganza. So, hâ nok ba ams ge hâ, nok ba hita ge ra nok ba ge kuru ba hâ, ma hâ. Ai tu ba ge khama o ge nok ha dika. Nētsē ge ge, nētsē ko ǁnāti singlesa a ko koro di. Nē singles ge a ko koro kuriba ko gaube ya singles ge. Nē singles di ams ge ko sinta ge ra, sasa ta ge, ǀgam ǁî ge sa di ra mî singles ge. Toras ge hâ ko. Huge, sa kuna ui dure. Tam sa uma ko tam. Kontak ku di ra mî ams ge. Am trip nam ge, hau khami trip nam dora mai. Fan trip na dira hau mai, o ta ge trip nam dora. Kun ga nai mai yo, o ta huna hibna subu subu. ǁNāti ra mî singles ge a man, ǁnāti ra mî singles am ge go dī. Pal tu is ge ngai, ai sida ge ngai, is ge ngai gua, habra ge nētsē ǁnās ǀkha goro sîsen toa. Sige ge uga studios ǃnâ ge ga, uga, penitive block ǃnâ mâ, sige ge beats ta si ya di ge mî de kus kuare. An tong snat ge uga ǁnā ge ra kuadua ǁnāti ī xūs ge. Sige nē singles goro sîsen toa, Thomas tawa. Goro sîsen toa, nētsē, ula ge ti politika ga goro sîsen toa. Akala ge ap nge ge se ka kuse ko akala ge ge doctor ba ge ge ya me ǁnāba a dola me na tsîb ge. Aob tsî ge nēsa ǁnā studiosa thoza za hob ge ra dī tsa. Album ge lady du hâ nēs a album ge ngwa ne go ge mood album a nē ngwas ge. So ǁnātib ge albuma ra betale tide, tsî ta ǂkhari mo go di ko sila ge albuma ra betale tigo. Angal ǂkhariro-i khaba single ro-e ǀgui a tsîm ǁnāti nē ya singlesa dīos ge nē singlesa. Is a kavale so ko wa khama. Ko wa sa guda nî hâ ai na da mood ni. Mood amara na masini ngo is a mixed one of ǁnā hiyo. Os ge mood wa beni wa rois ngo we. ǁNāti ī a xūs ge. Hosha man. Ausira man. Hosha man. Ausira man. Hosha man. Ausira man. Hosha man. Ausira man. Na iri ka gere mî ti a hâ wa ya subusi sibu nda beke di gu ra sim ge bitsa goi. Bitsa goi tsere ge dī ta khawela kore sa dī toa khaba. Tsîb mâ me ge ǁnā nē, ǁnā studio ǃnâ tsî a IBS ge le ge tei. Yen due diri ǁnā ka pungon aroma za me ge tsîb mâ ula ge ab mî toa square. ǁNā i ge ǁnā aob no ǁnā aob nē ga kwe hâ ge kwe ǂgom, o ge kwe subu sku zai. Tsîb ge ǁnāti gu ra sîsen. ǁNā to sim ge ǁnā singa sa go habu ge toa, ge sen wa ka singas ge. Wa ka ska o ta nî ngo, marista miza. Ah. Kau senta kera, sas kani kwe sa ta ke nga maiza. Kau senta ge ra, sasa mî kwe sa da ge un haiza. Something like that. Magere, den ai dis problems nî a da sada mas ge sada ge nēsisa. ǂHanub ge ǁari go lasi ǃnâ ǁnāti mî a da om si hâ, ti ra mî o da ge hâ da ra, i ta ti ra nuko. Awe xūs ge, wap nas ge virus hâ ma. Virus a tsî khoeba xu khoeb ǀkha hoka. ǁNā xu gab ge nēsa ǂhanuba ra mî î da om si hâ, o tsî kumani sa guma ma, o tsî khoen ǀkha. ǀGui khoen ǀkha bang ǀhao mî tsî sa chance ka guma. So ǁnās ge nēsa ǂhanub ta mîsa î da ibe om si hâ î control ma. A nēsa tsâ ǀkhā o tsî ge nēsa ǀgui khoen ǀkha store ǃnâ si hâ o ka tape de gu. So virus ge san ngabura khoeba xu khoeb ǀkha ti ra du virus ge. So ǁnā ra mî go bara ka ne da ngong ati ibe nē mî yang ǃaeba om si hâ o ge nēsa. Virus a nēsa kaise abang kwa di de ma xūs ge. Om si hâ tsî ibe ges ge ti ge ra mî ka sa da ko di ngin ngo ga mâti. Omro ga ali a. Aze uma. O sada ge uru se nî hâ tot somman nî os ge khabe ǀnam da ge ra. Elob di kora mo moet somman ge mut do ho en. Wa ǀgore da mû ra ali. Ti ǀgores mû ra ngo ma Elob ǀkha so ǀnam da ge ra. Hai ngap nē ge moet somman nî o tita ge ǀgore ra nē ho ku. Hai nē ge uri ma jausi ba. Loading Zones tawa ge ge hā xuige du ǁnāba mû du ga o. Like tsî subscribe bolip ka ge ge hâ. Î sige live sen wa bi hâ ti ge ra ǂgao xuige du like tsî ale ǁnāba mîro ǃnâ mî re. Sada kun ge nē na hîa ta nî si sara wa be si u baduna. Hauze kun ge, omis ge. Ila dī re ale ti.